Ano aya do. Ini patang pulu tare ano aya do. Alu tare aya do ke, nunu. Bosil tare aya do nii mi. O, lusa nii luja ku nii. Ngo jalo pa ngo, lu kalu si pa ngo ne. Lu pa ke. Ngo siilo ngo ke yo mitu kito nii. O, ngiinyi ka Christian bo mi so e bo mi to ri den ke la ke a. Ngiinyi rich, ke ma elin da ku do so bo pa nii. Ine ngiinyi nii ke la agu agu nii ke la. Ho ngiinyi tare che gu ma la do do ko da ke no ke. O jije pa, je pu je lu nii, hojalo pa ngunu ni ta pa ka ngiinyi ko. Ka kanya ta ka du nii nyanii Mida. Ho anu abang du nii. Jikunu ngiinyi lusu je ka jala. Hagi aso pa di ala ngiimi ka duker la nunu lu bola lu la tuja tapi a. Hoke ngiinyi ka tirasir ko tange agung pale la, hiim ko la kindo kuyu. Hiim la ma ko nii la, hiim nii la ko ta lu agung lu jama pa tuja tapi a lu nii la cho a. Yo agung oye pa lim puta lu na a. Lu pa muka la tare aya lu nii la puta he domo do pa lu nii la ke alu nii do la he na jila de amani. Ho ala se do kemi munu. Ano aya pa danga danga dola, jije pa Mida ta ma so, bu ma je ko danga danga dola gus tale ke. O, yo tiisa bo ngo ke, ka sa bo tale ngo ke lula, ngiinyi. Ka pas pa nii nii lo do nii tale nii. He ka lo ko ke do, kindo nii rich elin, ke ma elin na ku dola so bo pa elin. Hoke di kindo nii. Ho hiimi ya nii sa. Yo na tanso jalo pa. Siisi ka tak kone ka tak ka mi ya yu ka nii. Hoske ka ya yu lo, hoske nii siilo ya nii ako imo su nii. Yo tu nii mi de ke pa je siisi nii ka wan su nii. Na tanto jalo pa ho hiimi. Tasi taki manu ke kala hoske ka su nii. O meri ja ya hibiu jo takinyo tiiki insu nii. Ibu ta la kala. Yo pita ka be bin kun haja pita ka leri gono. No rich keno, rich ali ka rich keno la ji gara monto ala imse ku. Ko nii imo monto. O ka kenyo imo nii bata ba la ba yo sin bisu nii. Ko nii rich keno ya nii ko to so pa nii imo su nii. O, hala musa so kemi mu lenga lenga to la musa. O, siika ngo tin sa den ga ngo ke ta ya ga mo ho no dus puna ka san bo so ko nii la nii mi alu so na dus ke no ke, ho ko ke mi sito ka ala te ngo te sum kan. Kome lo pato lo pato pa mi o pa ya lo pa cho lo ka pida pa lo lo yi. Siilo ka do so alo si du ya lo ma ke lo no nii. O so ka un ka du pa pa ka bo yi so nunu mo dan ta ke. O, ya ta ke ka mi wa ta so. Miilanru ya mi la tan ta ku bu la. Ngunu mi hapu bu haga gala pa. Haga giira la ngunu mi so welcome miila. Piyo tu ko ki ka mu yo re ke. Ku ta ki ta no de so ngunu mi. Ano haru wa da pa. Ku a do ta ngo. O ka aya ko pa no a do pa. Ka la nii mi ngo ano he ko do. Ko so a ji so ta le. Ku ku ni ko pe ku a ji so ta le. Nunu miilanru yang bila, otu man miilanru ta kumu dala, yang bila dapu tala ngunu mi hapu bu dala pa. Nunu mudala ka ko ka o alu ka sumyo bila pengu todo me o bu dala nunu mi siilo ka ya ju boy bichi taka ko bichi la ka mana mi nunu ka he ko ke. Siilo ngunu ka hayo ka taman tara ka nana ka ke miila bo ke, patang bo nii si nunu rich ko kumi ko ko pa, kendo ko ko pa, toro se bo elin nii ko ka ke nunu do ko ko pa ke do nii. Siilo ngunu ka alo si du ko ko pa ko do, alo pa ke do nii. Ke nii si nii tapyo ka do alo pa. Ka pito da ka bo dola yo tene jalo pa je pa je o ka mi ka de la o ka je te ma pa o ato o aba ka bichi nii a mi da pa aya li do lo, mo aya li do. Aya ja ja jo li do ko da a mo mo la na ke e mi ro ni pa ro ni pa ni do pa je ma pa ka ka ni ka ja jo li mo da se ya. O he mo ni sa, o danda pu nii mi milo ya pa ko ke se dola danda, po apo, dapo, dapo a la yo Mida ko ke, Mida sakri so ke. Ko haka hao nunu ka bichi mako ka don danyi lo libang ko ke, piilo elin lo libang ko ke. Ko ka kichi den to bemi rich family elin la ko dolo suami. Kemi munu du ku kumpa ke siilo bo nii la. Heka lo la ka lo me tero ya tali. Kuan pa ha. Anya, anya ne ma. Sile ko a. Ko a ta ko. Ko a ta. Ko ta pa kang ko ke a. Kun. Kun. Le'e ni, ko le ka imbaki a. Le'i. Lepi. Le'engo. Le'engo. Le'eki. Ai to ka. Ai to. Le'engo ka tu ha ka. Ko ale ko ya de so so me o, adu apa ko ngan du ya de man. Ko so so me je he lu su te ka. Ko ngai mai bu do me lu se ne. So joto ai je. Ngo to ko de si dali, hello. Hala. So, mo, si ma tera. Ho ngo nii start tin do ku. Si ya tu patang da nii je si ngunu ka a. O, siilo si ngunu san se ba pal nii mi ngunu. De bo muji pa ke muchi nii. Ho no halam bo mudu, ala kaja ala kon ka ho kalam sa kata sita gim kon kara to. Ngunu mudu nii tampa na mudu nii hem kon siika ka ke. O, si ngo lutu lan so a. Si dan pacho a. Achha, hala a. Si amo yo si aya ma lo siigi ma, maro do. Ho ayo dal chicho. Setin si kata na. Iche hoko ro aku gitu na a. O, dan dapo na, dan dapo nii kaja su na. Hala. Kagi na ya dan dapo kili su do. Hala. Dan lo da pa nii mi, dapo lo da pa nii mi. Siimi ka apo sitam pa ma na apo ili do jalo kendo. Siimi ichuche no baro ya o ke. Iche ka ngak ka ko mado pa ka din do pa. Or si nyan Mida ma na anu aba ma na du tiirtu. Siimi madan pa jije su to. Hala ka do pa no siimi akur bi nge. O siilo ngo niimi kani no pa ke rai do ke a. O niimi levantor ho ya ark nii ke. Siilinda ji ko ko indo ko pa ke lu site. O, no ngo ka odar mi ma nii ke no ke. Siimi ichuche hela ya o ke. Si yo ma lusu ke ma, aya aya do. Ichuche ma na abo ke gaya no o ke. Ichuche no akure. Si. Tenka tare ma jalo pa he so kla kaja sa do na a. Si pin si pun sunu pul pules na aya sa do cho. Aji si sanu aya sami to pakas do cho. Pin si mun bo si chi mulu mulu. Ho do cho kala bo do. Ho ya si da. Baki singo. Insi da insi aya ja do. Insi o setin si khatun ya. Iche nya ko ya kele no la cho a. Ho no. Yo molo don ya ke. Ako si ka din do ka nii ya ke, joli jo ka be. O nunu ka icho ni o pe nii ka si dan pachi, dapo pachi na me puyo pe masala la. Siim bi sen do no na abang mo no pa bi ma no, siilinda ga ko de ke. Agun ta ba per se ka akur ku. Ma hiyo no. Ngiinyi siisi dan nunum dapo talu, dapo lunum dan talu salan mukin do nu. O, yo kapa ino, ngunu siisi kali bu je nii ngo siimi puyo ka tare ma to nu. Hoko da inka kinesa. O no kapa bu nii, ngo puyo ka tare ma to cho. Yo kapa ino kun mi kai ku do. Siim so atis ka. Buja san. O, no ka bi ka bila la da mi ka ka ku ma hiyo mun ka khan ki ho. Pu mi ka apa sam ka kala kala la ho no kal da sot ka. Ma, apa aso ya diyo khe khe do cho. Puyo ka bi kalin kurbo don da la insiyo. Ma. Yo lela ka bujim kapa tu ke a. Ka. Ichuche hela ya o ke ji ma. Jo nii mo nii do no ko aku mo bila ma, bel chuen do no. Siyo jojin jojin do cho. Asi ngo siimi yo nimi tani ko dal hela jolin bu to cho. Puyo ku no je moja dola to moja ku ma no. Insiyo to si mo aji sansu ba siimi yo ka molin nii molo molo to. Insi puyo ami cha to mola pulin pulin ya do nii. Kali nii ja mola musu do no. Yo siimi no sa kama le no cho. Koko da talita sa samajo tarapon ka no ke. Dan dapo dan arpo arsula. Hono dapo mi iche helaya ok joli mo jakut ka. Hala. Simi la ya da islam. Aya do. Ke. Anjo jelo ayo patu tamake. Hala hala. Ngin yo ngin mi pin si pu bi kendo no. So ri chi ayu khem ya bi. Hala ayu khan ko. Icho nyelo o pe nyelo ga ko de kel jo a. Ma he ga ki ma ki. Lupa he ala jo to a. Ta ko ta ro ke a hala. Niika hawa jo balo to. Apa? Ala. Kasi dani hoine ke nunu kajan atam pa jalo pa. Dani hoine ke. Bolo ke maki. Hosi dapocho a. Dan che hela hela dapoche kokaya sudun. Dan daponyi yo kokaya. Dan daponyi yo hajan sada to cho mi o ga ma ponyi kemaya lo segema mi. Hala doke. Si yo mi ayama lo segema cho baro baro do. Saka abu akicho na komjur do no si pakapala si tabak iche joni bakali no ke ake iche gaya no ke no dapo pana adami isimi iche helaya do pa dapo koda kadin do pa hala joli bo si puyo da lego lago abu ako do chike. Ko hekana do pa pija pe ala puyo da ko dapo pa jo kali na mi joli bo ja ko ala ro ja so. Sini si tampa mane pakapala ne gama no ke. Si ichuche abo ke gaya no ke a. Hentia no ke ka ako me kae. Okota si kalingo yo ta amlo da tope no ke. Kare la ngo ka ke. Tapi do po. Kuyo si le o so aro ane so ka tu na ka tu jo a. Na hentia me atela. He moya mi jole mudo. Si yo pakoda bilo tan aje da sum kane si yo. Bilo pakoda si yo ano aya do cho a. Bilo muno ha yang kin bacha gempa tan ne ka yo adi option tan. Si bilo no lutsan. Si ne ko last thing si nya dos don. Dan da po ha pe do pan na gul. Ka ha pe don na de kam yo si bi tu ke a. Si ta ya si ma pa ya pa. Mana ke si yo si ni ti adi na ta na. O khu da ko da da yo si la tenge te bang ma pa. O si adi sare baro ni si adi yo ner ko ka do cho. Saka naka lepa di ta si nya. Si akpata ko ta si. Yo. Ke ana jobu to ko da ana. O kani kalu hoji ko ngota ma mari kuma. O sala ni lo ko talu sala ta. Ma sala no ko odar mi ta ko. Hala. Ni chudun da harda si kiyo hai na yo. Ang biya ka duta cho. Amo si chorku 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 do. Chucha si me dia do ko dale cho endo ne a. Si le pasi pe yo ka hempuelo no hempuelo. Adio ke jole mudo. O yo mi ayamala lo sukuma. Nerko ko pa jene lido. Iche akes lecho iche kom jur kulido ne abo akes a. Si mi no kam ba sakar ta sim kat ka. Na ka aja do ke. Ma ngo aja ka he kula. Isio ka saman yo kan si supano kali wene da ka do la lo do. Hiru joji aya ok. Tachita yu gumanu la da ok jot ka ka pes kila ka he ka ningkling ka bula. Ka buli kusi mi no hang. Ma cho. Baka bala mi do. Cho ke do aya aya do mar mar nyo. Apa so he nerko ga do. Uchu cha ke sele ke dia ok la chungo endo na. Si no ba ma ojum ka kasim ka kanyi tu mi ta ai sala ma sa na. Si ake kom jori ado nya. O da po mi na tapa no kom jori apa machi. O si o ngo aya do le ndo ke. O ni kuma ni mo lo pe jo sim joli mo pe ngo lu chike. Rong e mi no aki no ke. Sim ngo aya do la ka da cho no. Ma ne ka ka ni aya do la do ka ni joli mati. Ya ni nya si si ka ko si do ko ko do. Adong eta ingele en so ka hongo. Ngo indu pala duk ne mi inka so. Ngo te sala ne mi kani indu pala bot ne. Hongo. Ni ma ko da. Ma hiya lage. Ini si pa. Jalu ta. Ngo impa kadu kuni ngo sana lah kasih kulo. Matra dole cho. Mau, mira tus doa aja kuno. Ala nyamu. Domara se pela kia. Kau si, ke hawal jo to nungun ke a. Ngo mai si. Oh, si si. Si temu ju ako cho. Ma ma ju ako. Belum buai te. Option do kan so do nuna. Ngo nge kamu jum kaso a. Si tak kuna. Tanyi la. Tanyi. Tahi. Tahi. Tapi. Tapi. Tango. Tango. Takhu. Takhu. Kanu. Kanu. Pinyi. Pinyi. Sama tasa. Koa. Aja, hodi sim di baka bala kalingkut main. Hodi, hodi sok na baka kalingka. Kakat ka. Poisa da nokli okter do taduga. Terus no. Tengka nokli ba te la kakasilo. Siri yo talala katakunila lakunila. Ma si adi ta chita ki unu sukumacho, gakrmo yo lo sukumacho. Si adi adi do. Pongunu ka mi Mida kane si lindang unu de ka bayo de so ka lendo de so. Nga kinyang ini ko de so. Dan dapo na tanda itu nala. Mi wata taine. Hemi ka kinke ina ne pa no. Simi angama no kelala buya kula. Ka yo ka gina ne. Mida ka gina ne je dan dapo ni suke. Hemi dan dapo mi mana yo mo to de. Pujo da te ko bi ko to au don te ke. Hala ke ngoen don ne. Honi limpio ni lim kula. Second mi lim kula. Ni lim kula. Ayo, aku mekatka. Honi aya ni kuma koda honi tamaje a. Honi dopa. Em nang mi che hempe dopa. Ma. Kato mi ka mi le che bud bud pa do. Ma no. Ma hem gwe ura hengi so. Mo pujo ne mi. Hiika tanye mi. Simi che hanya na ya ke luto. Hiika ni mi linti bete mapa. Hiika ichu che aba oke gya ne oke. Chorko mulu oke. Si ichu che hujung hujung ando. Na ke mi ngola isu no. Na ke lo no mi taliba a. O pujo ka se ke ya chorko ke. Ichu che kon no mana wa ke ni oke. Dan dapo ni ke. O hiika ni no mole no koda. Ngani ani jami hi mure suda doke a. Hemi no rawe kati ka no ato che ri go roi ro so bodol ka kai. No a che ka ta ke ma pa jo ko jo do pe no ke. Hokoda halka sikillo. Ngo Mida tu do aja kuno. Loko loko tala nika loko loko takula suna haba. Hokoda simi. Khuda joru sala jolin joko bustoka. Ala. Hokoda simi so alyak sa. Ho simi no ponge pakado de si pujo ko maka. Pujo ko pasa. Mano aku aso ka kata to. Engari ne se ka udono. Si sanho guju aya se ke ni mi apiu ko na aya se ni tumor mi sun kas dun. Ka amo amla jol da jol da to. Ka jol to. Ho pal ko ta jol da to. Ma si ya di chorku. Ne ka chorku ko jo ko dala. Ngo kapyo me kam me lukati ho ma hala mo kum papong ya tolo koda hemi atja to ko lang chorku do ka he ka dimo. Ma pujo da hem ta khole ni kulo. Ma hu do ne nun pas ke. Lia la li kisro kun nangun ro anga la nun khok sedai. Lingkane ata ta ngunu pa de. Nun pa de se. Sala nunca. Hosi ka dapo hoile cho a dapo tal su ke a. Dapo to hine. Dan dapo ni hine ke hene tal bu to ke. Ko linda koda. Pajolut. Si ala ga pacho a. Si mun ala ga lucho a. Ala ga a. Ka. Ainda pecada sama sa. Nirkoga shido jo. Nemi wa abo ita kani nda te ma. Ala ga pa koda lada tali. Ke jaja to. Hala hala. Himinya ngunu dan arpo dapo dan nunu dapo talu dapo lurun dan sala. Ngiyo nganya poke ar lalu mako. Hala nya. Sita hala mujo pali el to jil jil indamos dunna. Siika hala jo khang ko agyo. Richi eli, Khemi eli, Endi eli, Yaku eli, Paiji ka eli, Himenge eli, so gudanu. Hala. Ngi lu din so da ho so do ya mona so na. Kemu ro a. Ngi ni mina ku don. So ho. Iko he aya to ai mona mude to ke hala. Kalang. Osi ala aga talsu biji ke a. Talsu. Osi ngun simi. Kuku ala agal tu tu, mihimilo se tu tu cho ah. Ungun muju si tanpa si ungun no si. Oh, tangi un kuku ala agal tu tu, tangi ma mihimilo se tu, ayu pas tu. Na si mida ungun ke ala ga ni ungun ke ka pungko biu ni, mihimilo se piu ni. Ham ka ni ungun ke difference mas du du cho ah. Santi pa cho ungun ka pe do ne. So, ma, simi ngo aya ma lu suguma. Nari koga do. Ho, no pujo rong yo jo kalim te. Haga yo bare mi mani jo li muk pe. Si alaga si drikai injas da li na. Ho drikai ni da ni mas da ke. Kapili lu mo bila. Si puna ka koli ne na pujo. Hemi jori mo jakut ka. Mo sim no joti li maswa lo te. O na kai si mo ya mo do jalo pala na kami la te ke. Ka chuche mane, ho drikai ho inja sada do ke. Ka hemi jori mo. Sita pujo da ne kle gola go ako auto chike, sita pujo da ngora koli chike. No, si kapija padi luchon e si mini ka ko ne. Ngono mula yo kan ka lucho ah. Kan ka ko mi alaga da ko ko ala ka ala ni ka. No. Ma ka ni ma yo ka lu kwa ko don na ah. Ne ke don ne. Ala. Ha ka don bo joli buk te la jo. Kar ta. Pujo ka ho ne mi. Mi lu ko. Simi ngo pujo da pungko bi pa de yo, mi mi se pa. Simi ngo ko le dali ke la ne pujo ngo lu to. Ha ka lu ne mi joli buk te ka. No, madanda yo sisi. Ma pe pero pe heli ne kuna. Ho ga ta so budu budu. Ho jo cha da to ko. Ma, ko ko bi ba da do la kal do. Mo na ri te sa la sa ke bi do. Sio, santia ya imba nya jindo no. Ma ka dinyo ka tu ka da la la o jol da to te, jol da yo la. Ma, drikai inja sa do nya. Aku ta ka da ma tapa tapa dan dapo mintu tu. Alaga mi tu tu yo. Ho si si mi milo se piu. Ngunu pungko biu tu. Hemi tara la te ke. Ho drikai inja sala do ke la. Anga ngunu mi ngunu bar mi la yo pere de to ne. He ya ngunu mi pusi le ba ko do no. No ha ko se la te ka. Barbo, je pusi le bahar gila, ka khom la ma ko da ke man da. Ala ko le ko ne ma. Ke ka ma mun ka ka ko bi da wala si in ka ni. No do ka dariya ni te ko tama pa e. Ka. Ka ko la. Si ne dari pe. Tahi, ni ma anu lo jo ah. Ni ma anu ah. Bo se kisi te ka. So ko se adu stampas do so ko mo ke ah. Ni ma anu ala si do jo. Acha. Mida. So nunu ke yo or ge da ya mane ah. Mang ke da ma. Yo. Ho si ke jan jo da la muju ko yo ka ji ko ka ka. Ma la tai. Ho nunu ke Sasya ngami enya ngami ngatola do do a. Mahala. Oh, he. Anu mi do. Haya palo. He. Yang ngatola bi si pa. Bosri do la do. Ribu do ko to pa mo to angatola ni make. Si nunu muju kota, o nunu muju bete ngo so pio ko bi pa je make la. Semi la ke. Ko si ni ma ni ho ni ke a, ni kai na tamba. Ni ma ni. Ko so ni yo so ni so ni ka ki so. Ko ki wo tai do so ni sa ya si mi no. Ko sa la ko le jo ala jo ko ni bira. Satan sa a. Ko ni bira. Lang. Ka. Ko sa ni na wo ai ni bira. Unka ya ta si mi. Kapu kai kai ka pa ko ko ngai ni to. Nem ter ti ko ke ni to. No ne mi de ora. Ya ko pa di ti ka ko ke to. Mun ko ro ro da ko ta ro. Sa ta na da ro ko. Ora da da na ta. Da ba na da na ta. Lal sa o dut sa o budila. Rong le mu to te la si. Mun mi mida mi ka da do ko ne. Si ka ni ma anu che ko kaya ko a. Si ni ma so a. Nung ke ni ma so tape pe do de ne. Tape. Si aku la tani la tahi la tape. Si ni ma so a. Ka si ni ma anu che to mo to jo bla a. Ngun ka sapi hengi nan bu je klimpa ka inan ka ba. Ngun bu jual cik. Ngun ke sapi bu je do la la ni ma la ngun ke pong do do cho ah. Ni ma tape la ra do do cho. Si nunu ka muju ne me. Lo ko sa nang ma ke. Ngun so. Ni ma so ni ke a. Anu no ta la ni ma so ta su ni ke a. Ko lu ko lu ni nya ni da sa ko tu na ta ke bi tu la la ni a ke mo la la to a ke sa ni ka yo. Last link to. Nunu ka dari taga si kono hari o dari ni mana. Hemi nunu bigo tama pa bido ko da ke no. To sa si 2500 a. Nunu muju hala sake kapas don. Rupo ai mi o, rupo ai ban. Gatai. Kuma. Tani la tahi ta te hui je ko kaya pula. Ngala. Ku sami to mo ya to. Ni kada. Ma no nomo jupa. Et peda. Hopoi sami nokli ma pialo e ka kapa swala. Aji kali o. Aja to hine na kunna. Satu, no ta satu tanto ra. Kuma to sama to. Lasa tangko jaji mana kakun tela hadir la tu. Alo mana? Yo. Hala, lu anu ada maski. Amo ko amo. Lasa tangko jaji ka kun tela hale dola. Lu anu yachilan dan maski. Hun purbiano do jaji hale ko do ama. Ora na ito sa ko ko do ne, ke. Yo. No, ya ere bo ni no to. Ya na sude do no. Lindo. Ala pore tanu pore ko kota yo kan bolo. Ma kho to tii lu ke ngote. Ai aso pa ai pa ke sojo sojo pa nun puta no ko so ke ngote. Mo ya ta do aba ya da oro jo ko aso abo ke do ya. Sii ka buro hoine cho a, buro tasu ke a. Laru a. O se sii bunyi a. Buro hii sii hoine ke. Sok kata so. Siimi bunyi ludu cho a. Buro ka haba. Hii momi ji henye to mo ekula a. Yo pa jel che sonyi la. Mo ye la. Ala. Pansi inch le ne o se si sari inch le lo isa. Sii bunyi a. Takula, tanyila, tahi, tape. Sii bunyi cho a. Ada. Hangu ni lenda hii inchi di sama inda bu hongo gorim ta. Ija aji kili para terutun para tera nyo saja tam da ya nupa a. Dimo re ayo hate ke ko to kira. Yo kan ke kho ngo da kho kra. Yo ka yo tu ni ke ko tu ni. Dimo re. Masi bunyi a. Bunyi taltu ke a. Miilaru bunyi kan ta a. Bunyi ma buro ma. Satu tan chirang ke. Sana dola. Hala to. Bunyi buro ni ne ke. Ayo sa ko se ta tra. Ha? Da ni. Siimi mida biulu cho a. Nela. Mida biu la. Ono nuke mida biu. Mida biu tango ya a. O paro biu pia ko. Sii mida biu ranke. Sokula, sonyila, sohi, sopi, songoe. Sii mida biu wala ngunu songoe bilo ala yo aso pusum ka kana sii pusum na a. Hala hii mida biu. Tango ya a. Posa mi khunu timi ho jalo pacheka. Pajapa ma chal cho. Situ uni tare kita na. Ala ma puna na. Ni mida biu hii tal tu bicho a. Mida biu ase pa ka top ke sii. Ala. La wi ni. Kai jan. Hindi wo pa kai kai jan anong de. Abanja la a. Abanja anu ja. Mida diri mi ho jago ko pe ko ke. Osi paro biu tu cho a. Kam jago. Paro biu a. Paro biu la. Paro biu tu sii. Paro biu a. Yes. Omong ke la koko nya nanda bo khi la ho. Ka tuse kata bunyi buro ka niiman kana da koko nya lan kana. Sii si las kucho a. Mida paka mida trio. Ko hera do rang ke ngoyali san sii mida riba lingka. Mida tri so tri ni kucho a. Sii hanya situ pung pung putola. Sii sope madona. Takung, tanyi, tahi, tapi, si sokung ke a. Takung, tanyi, tahi, tapi. Sonyi a. Takung, tanyi, tahi, tapi. Si sohi a. Takung, tanyi, tahi, tapi. Poran. Si sopi no pama a. Takung, tanyi, tahi, tapi. Songo a. Si hii ka paro biulu tu. Si kamja kucho a. Mida driba ka kamja kucho. Kubuto so a. Ini nyokan. Sial mila semani aya mut ke. Jo jo kamja bisut nami. Alma pa are. Solo kota ali munar to peja bisa tai. Tungo. Kapa ne mi ngo tara ken to. Abi mola ni pel daki. Hari bo jalo muni har. No. Hari bo jalo. Alman na ngo nundo kota ko pala solo kiwo. Munyo da kunu. So ya luka lulu ya se tok lulu. Ai, hoko da aya pa kaso ato bo japa mi to ko da la ka ma ato bo japa aya ka. Ngo ka ato bo japa aya ka na mi to ko da la ka ken ki mana na. Hiingin ke. Pwede nga tolo le ko da ya tent na. Hiima ngin ke hii. Taja tola a. Hiingin ka mida dri hii hoina ke a. Ho hera ho lingo dos donan ke a. Siika mida ka dri o hii. Siika paro biuli ko hii las pun. Siika mida dri o a. Ho hera linsa dos donan cho a. Ho ngo hera mida dri mabo ho nye paka dri cho a. Ho hera linkin donan mabo patrin ke so. Sini takin yaksa. Ka. Nena natin. Si ana apa cho a. Sim ta no kat ki kat ka. Si to ko jam maya sim ya dio pas aja ndo no ka kas ka. Gorila che joka jora ma. Na so la kar ka ja so nya amo. Hii joka to pata ji dama cho a. Hii aya aya malu sii giima. Hii ano chikii tare chikdo. O ake tare ake sale tare niiri ko ga giisii do. Hii aya do. Hojalo pa ane aba mi ke siribe iparibe paka aso sujo pa dan dapo nyang kicho ako khobi nando ne a. O ane aba mi khania o nyi kuma so na a. Iya di alam apa? Hala ke ane aba mi makoro o ni. Ka hala ke siribe iparibe aso la ayo imi kuma ko ada ka dol saring ka mu ya ada anu da abdu. Hala. Hiipa yo ane aba nyi mi hengi na nupa. Bai mi ka aso sujo pa si a so dola endo pa. No dane bu da po yang po ka ko. Pujo joli mo ne ako jobu. O si to pujo da ako don ke. No ka ho to ki po. Ma pui lindo nya. Ke, yo ta. To talu se ma yo. Ama ngo thach ke na yo. Yo aya do. Jadi ko ani aba mi yo ka kende ma. Ani, nga ke yo aba tu ya man, ani la kende. Yo ani ke ka ka du. Aba de ke ya. Ina te lo ko pu na. Kani mi ani ka. No nga ke yo aba tu. Ana aba mi ka de ko, mida mo yo mi de ko ponge do. Uko si aida ko ato to lao. Ngoni atin chiaman. Masi dap chakin da kusi adi. Dap khinan pa aida ana pa jalafa. Kono kakasatot ka. Ka, jocha ta to. Ka. Si ani jocha to. Mahala nyao. Lukando lu sagema ke ano pa. Ma, lu jelo lu dala te lu. Lu jelo lu yo sio. TV tulla da kaje kai kar donya. Kiri ke ati do tije tima. Pero ko ani lu jisi to ke. Yo tu ni ke ta. Konya sekala lu jisi nya riskemi enija kontolo so pai jilu jilu mo namo kina namo kiso. Olo kolo pesi jo huti kutu tu po aso dona na a. Sita sim kana pakalu ji serio. Dan dapo dan nu dapo tal dapo lon dan tal serio. Riskemi erinja kuntoro so pai ju hi nge do sordo hardamo. Ya pata ni di kita jalu dola koma koda ujo kuma. Kuye da pula. Si ana wa pan ke a. Ana pan ke tal sum di ke a. Tengah tengah ujo japa lo ko. Si. Ani ala chulin to. Si much much kuji ka. Yo. Mabo ka ho jas to ena chi. Un tolo rang ngo chin du lo mo. Gyunta tu pulo. Si gyunta pa cho a. Si dajer pa a. Taku, tanyi, tayi, tape. Si gyunta dui pulo pa. Si dajer pa a. Si dui pulo pa jibitun. Ke a. Si to tau jana a. Yo amo chikui chikui do, aya aya do, sima aya ma la ngolu se nengge ma. Hojalo pa gyunta bilo ada mi pai korsio mi pai bete buka bia. Milo ka ichuche ne turut pa khulur bilyo. Ya ya da mi ya bila. Gyunta ka duty responsible uru japa ka li do, mi milo busko. Hala. O si tiiko mi nemi la kurbis ko jaga nyaman. Simi ichuche hejana ni yau ke. Apa aso kadre. Ka ichuche mane hejana yau ka ko mekang. O sitra aku puyo dara do chike simi ngo ka ho ike. Gyunta si o nek gotra apa ni mana a. Gyunta pulo pango aya do yang, si yo gyunta si nimi oi kale pun. Ne pati yo aya do jo cho. Nan pa aya do le masa bolo. Simi ichuche apa keche gyaya ne oku. Ichu gyaya ne oku mane ako mekae. Aptar ho. Aptara sutara ho ake sela sita gerpene kasi nak yo ayama lo mo nemi sarpa malike. Gyunta lo dapa gyunta mi milo nika busko ka dangor ya pa responsible la niike a. Ala. Lulu pedo ja lo aya yo aya do cho a. Kala doke. He ka responsible mi je hele budola. Ka no ako ingkru ingkai ete. Tiiko ngolo le liata so. Ma he gyunta si jiji pa jebiro da pa kotela la he o pa himbu dum pala ni. Gyunta tama jalo pa da la he jiji pa jiji gyunta si kai jalo cho. Ango simi ndu do la hela bun chuke. Oh, aka si kilso. Aka. Simi dio chi la jalo chi ka jalo arang ke na pe si dio. Ho no apu mi go kataku. Ho si no biro ko da busa ko bang tur ke a. System bata kan ke no, nyanya muji system bata kan ke. Siti siti doko cho a. Siti dok. Sinta yutu malak mana system humi a. Ichuche hentia ko da cho a tersana a. Nataro ya tolango simi kapatik lilo a. Ala cho. Haka aso apa aso na kenari do na. Ho si siti siti la yo apa mana bu san yo apa mana ni lido. Hojalo pondorong e oi aso kan dio. Oi ala ka ichuche apa kiche gaya no ka ko me ka e ko pujo da mo el bo do mi judgment bila so. Si hu to la lu su no. Hu da knya lu. Hu e da yo bu si yo pa ji do a do la ngo kal to kal to. Akhali ko ni mo che ka ka su no ka akha mi ka pula ka so si yo bilo e te cho a. Akha ko la sin. Gyunta dui pulo mane ka mi da parte pa ko da avan ya ya pa ji su do na. Ala si su ho pa pe na lo pa da ki man na. Ala da. Chok do na. Ro ke ma ka bungera. Oh, na kali ni. Ka kalbu to la ngo holu ya san. No hala kol kam so mana ka. Si dai si dai ni ho ain sudonya. Si ka do a. Ji ni kala sa ni jala masa ni. Ma ma. Ba di ja to. Si kal do nya. Si o. Kono bi kakando. Bejin to bejin make a. Na ka ma lus ke make. Ho we we ati akera. Ala. Ka. To. Ngo a hirangi to jasa to kunmi. Hena bahar cho. Pai pa chapi ji ko da sana. Onde mi nema ko da o si Mida inku inku da ai. Yo Mida mo este wala inku do. Ngo lo ter lak ma pa. No, yo se da to ko. Ha? Yo lo ko yo. Yo se da to la. Ngala. Ho pali bito a. Napa cho a. Gyunta tare tan chiki a. So so jo to. So so jo to. Dajer mi so jo to ka. Ma pura so an chakin to tan na. Balkan to. Dajer mi pang pa jo to. A so mi jo do pa. Moto yo tu do aja kono chemi mucha bukat na. Ho gyunta simi, ho gyunta pulo pa jo to piano a. Ma ka tu kal ne. Ho gyunta ho ile ki a. Na dua da ji guri tal dara bolus kan to. Dua ji ko bahut gue. Ho si a. Ya si gyunta tan chirang ka. Ka ka. Ya chirang. Ngin kyo, ho ise to ne mi. No ngai mi sana gam yo. Lo ni ya. Ya ko yo. To lo ya harlindo no. Tamo la sun, tamo la sun, aja aja ko harla ke. Ne mi yo. Si subon cho a. Subon pa a. Takula. Tanii tahi. Si subon pa sio. Mun kal mun a. Subon pa a. Teko pa a do cho a. Mayo mane mado. Ho subon si kaka a. Tarin tare adi mane rong daru dor mi subukala. Hanan pa ichi nei nei so nan pa jalo pa uchuche mane. Ka aku bio tot ka la le chungulu pa endo na a. Seka semi no bu kure kula. Ho semi atilla to so. Semi no a so bito. Ngon ku no. No nu lut ko da cho a. Subon ara khata to bodo. Ne ne pa tarin tare a cho mo. Subon mi ka si ngon ku si. Submete bilio lido a. Munu sika posa ja hema koda hoyo soya la kejita cho a. Sim kha chela kha che mat cho. Ala cho a. Ko sika ja hem nam koda hoyo soya la so cho a. Ko si tarin tare ha ko mi hajan da je ka Hujimi aya paida si aya stama sa ene mi ngo si bukalin cho a. Kuno yo si sido koda so, ho ka. Subon ko luka. Miji luka, yo kan luka ta. Naka kapane o isi gyo gyo ne la cho. Ma, he na gyo gyo la cho no si mi. Subon mi. Ngo na hari lo jo lo. Hujimi yo kakuta kakam na nyota na la buroku. Bilo ngono ana ka huli ne khumi o de pe japa do do huli ne ho akhata achi manya ta jo a. Si himi hem to yo. Yo pa ni mi. Is cream ok ne yo so a de mi pala la. Cream rala ne so ko si asta masala ngo hene mi cho a si. Cream ok si huli ma ya ne la aja me to bunya bunya gro pa ne do. Nuna si o aja munya da kunal ka do pa si asta masala ne mi sa do ka do. Ma saka tanya si mi atlala. Tenga kanye shiba. Nei ne so dan pa no helbu dola ko bu da ya. Saka tani ma tola. Saka tanye si ma to so. Mo den pi jo chimi no lo la kapito na no so te mo bu ne. Ma nim ka kina cho ka kina. Ma khunu khijala la si. Ne ka lu jo hala malu don. Na tat po mi. Na ka lo no mi tali do na. Tat po mi ngo tali ke. Tat po mi no ne kum tali tot ka la la cho. Hala a. Ho nya ngenyo ka danda po hakis do lukin don. Hala a. Hokoda inka so a. 50 percent ngo ex mi. No 50 percent ngo ka lo ma tot ka cho a. Ngo sim buda so a. Hala buda. Jadi paje ngi yo hum kan lo ko talu se nuk nuk bit ab tab ne ngoto tashima ko da hala ki a. Hono simi sidi ne so pa ene da cho a. Tal taj ke. Ke jo chata. Kaning ko so si ka hau jesta. Apa albi to pota pa lo so jeto a. Ko khel ni me pe. Tu subon ko ina cho a. Subon tal sub ke a. Subon ka. Hamo gori mi ta ka do ni. Time do son mil ga so pa tu sun nunu da gui gui he kayo a. Ma gui gui ma ke. Ne cho ya ya cho ya ya ando. La sa tanto kun no. La sa. La sa tama tu ko cha so tu lo. Ka ho ko dia si mo tan chirang ke. Ma hu. Ni yo. Aje ko lo. Mulu odok ya. Ngulu ko do pa mai budu ya. Si mi pa ke a. Mi pa a. Ho ne pe don. Ya na ngulu ko so a. Ho ni ora dak adle ngulu ko pa mudu ke. Si. Yo ka hao si lang mun ka cho a. Si 2000 a. 2000. Ni jika si ka hao gun se cho a. Si yo. Si mi dio mi jito. Mo mi jito bu si da yo abu kan do. Si ko jun da da si tamba sunda ke. Nyang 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 da si tamba sunda ke. Kombe ko ye ka suwi ya da lo ye mi hidu a. Asal nya da ai tu ko da lo te je mo yu la du kin da. Yo ku yo no gun tam pa gun tan do pa lo pa jo ka le mo ne. Yo ai do ma la da ta ji. Ai do. Ko nya ngun tere gun tan ka khumi mi pan kan kun. Ji pas jo a. Gun tampa ke tu bin ni o. Hii mi jibal ni sita la ngunal ni injun. Jon tak huwa. Dan ka khumi dapo ala aga dapo ka khumi pungko ala aga pa. Ngundan ka khumi mi jibal ni injun. Yo ta si wani tare kuma. Sii mi adio ni ato batami oi kagela sii yo ngada kuma. Mo hem to bukulan na ngada. Ada punya kolor si bos ko bian to. Sii dakan sii tampos dakan ke do. Sii ko ni kin kuma. Sii ko ni kin kuma. Hii duko tai ko ranke. Hii miji. Ho sii yo kan pacho no ato kan. Tanya mi ka, no ka, mi la ko ka shi kota. Ngi mi, ya ye da ka to ko ya ka den la la mo ta do do ni ne. Oh, ke. Ta do do ye ke do. Ta do do ni, oh. Mo a ta do ba ka ta do ba a. Ura is jo a. Oh, ko do ni e ka ju pa nya du ni. Ka na ling ya. Domling ya ka ju nyom. Ato pa ni sii yo, ya ye da ko do la. Ta lo kin do. Itu sih kok kakak bilo. Sii yo kan jo ah. Sino na ba? Yo kan panimino aso punum kato ah. Namo mito no supreme power mito la doke. Tahi, tati, tango, take. Sii yo kan pacho ah. Ho apu aso kakato, puji pun mo kakato. Puji ta do kapane do. Ni bukan solusi na ya pata tapan tadi ke me to ah. Oh ya pano selalu ka kama na kasar ta to kala do. Ni selalu ko selalu ko ya ko isu. Sini pa no ya ko isu ta to. Ne wa. Omo sini mo pakan ta ko da. 1:30 ah. Mo ala cho gamon pa di don. Ke mo ke ka pa di ka to to ah. Kakato. No kasi bilkul chai dari kula pura kakato kan. Sunu tim kaka, apu aso kaka, tasi tayum kaka la yo kan terno ayap sa kunan don kenan ah. Sini mo, ike sana yo. Ala ah. Ike sini, no, yang ku ike sini, salah satu pak jaga. Kaka, punya kana ka, ni kita kan yang kamu ni, tim di dalam kota ni ka hau ai na do. Kamu ni bisa ka ike sini, tangku punya tu lah cek. Mi si paka lingka man him no ka ho to po. Kama dolan to po ka ho jala. No, mo so ka kan na o si hi pa ne ko hi pa ne ko mo ta ka na kama ko da ai la. Ala juri da pa puto. Pe yo, ne Ala juri. So him ya la ko ne ni ah. Ala juri ta la puto. Yasi juri jala ki. Mungkin. Yasi juri nanti sa. Yasi juri jala ki. Yasi mana do. Jadi yo ko ko ka. Mo jadi yo ko libi sa la. Mai danya ah. Sim tra yo ki at least ko na la. So ko ko yo ah. Ya, pe yo amo ne ka ne o ta do mi ka ho ka la ta ka la ngo bu bu lo tso ne ah. Hoko da ho mo siimi. Ya la la. Ne ka ya to ki ah. Yo kan aya sii, aya taro tere aya siida, loji tere aya siida. Taro agung bin tere aya siida hari mi anyi pajuran dinte. Hoko ta inka so ah. Ano no te inka tu kong haren ke. Taro ko dio kala to kujol bano in in. Oh ato make. So no alu betul ka. Kaya nanti mau yo pacar tu. Ala ah. Heno ango. Lapatan. Bujo kenta to tere aya siida kai tere aya siida to aya siida kai tere. Yo kai tere aya siida to na ah. Oh. Nanti sera nanti tere ai lo aya siida o. Ai do. Hii ngin tere dana pun dapat apa apa dana. Tato tere aya siida yo kai pakai ai tere aya siida. Kono te puta je nei na sona bate tok ya. Yo ka ni hoina ke ah. Hong interest ya ko kopi tam tu ke. Tano ko de donan donya tu lo ha anu yo ah. Ayu. Yo ka. Tano ko ko donan donya tu lo ha anu. Wonde so yo tu kindo la la. Munyo mi kan ketok dak ku ya ngono ke mi alung. Oh, ka ni ku ka. Tani tani atu kelia mi lo mo mi se hoi to na. Ai lo. Dobling e kajut nya tu ai. Ai tere aya siida taro tere aya siida. Hui e kajut asal tu pela king kumana na. Pasi lihi lahir jom sini ah. Ali bunyi, ala bunyi, sanda pa. Tanpa ko sanskriti na si lihin lahin na si. Asim ngunu ako polo to ali bunyi, ala bunyi do jo a. Hakola lala, masi lala. Kalau aja betul kesa. Takun la, tanyi la, tahin la, tapi. Si lihin boi a. O, lele ya da kusa. Aja pa do? Mo kato tapa kira to? Ngunu lu si lihin si lu to a. Takun la, tanyi la, tahin la, tapi. Hii lihin boi a. Ali bunyi ngunu na a. Si lihin bunyi hoine la a. Si lahin, lahin alala ke a. Ho hanya dan tasiman momo lahin nii kai lengiinan na. Lihin ali mi, lahin ala mi nu. Ali bunyi mo na ke. Si takun la, tanyi la, tahin, tapi. Si lahin boi ke a. O. Kono anya. Si tanda ke sanskriti na. A, do ke. Ma, ho le jaku. Lole mas. Takun la, tanyi la, tahin la, tapi la. Si lahin boi a, tasi adio ko du anu. Ma, do ke lo. Si lahin boi ke a. Lu ya ma. Lihin bunyi, lahin bunyi ma a. Hii hoine ke a. Hii lihin lahin nii, hii tau tii ke a. Hii lihin lahin ke ko hii. Nyata nii pe kula nii. Nga ka di tu tere almost ko. Hii ngi yo chanum pujan chabias ko nii chiu ko pe kula. Hala nii ngi. Ija ko pe kununa. O yo chana ke. Lihin lahin nii hoine ko a. O yo chana ko. Adu, ada. Sini hang sek sa. Ho, yan. Nengpo mun dapat butu nengpo. Adio ko tu. Kosi mo ka kua peta pa simi di ka mas to a. Kua peta pa si sala jo a. Nakle gola ko ako pe pa achikel simi moyo adol pe ka bio to cho. Nun pa nun pas ke lu sun no dili nun pas. Sim pa ara to ke so de la nii no jo bostka. Ke biasa to. Siang kas ge mana. Si biasa to ayo. Kua palu la a. Ke kua peta ke si a. Ngo ho to akan do pa la. Ngiika no he ho nii mi no hempa tenya. Ngo ngun tere mi tia kasu godo ne che hempa do ne che. Kua peta pali ne pa ngo. Ngi yo tu nii ka nii yo. Yo lya ne no kun. Aha kapas la nii, aha kapas la. Ako mi tadi hempa ako pun. Tu ma borong ko tahu mi patala pa ne lo no ako mi pa kala atu ko basta jo mo ko kimati sa basta jo. Mo yo ke che ga ne ko kolin pa nii ako mi. Ho yo khonu kia o kho tu na jitu no kia. Ora da nii. Ala sinto, ala sinto lu to. Ya kita kan kita ya tan nam no. Malai ka kong kali tu nya duku. Nyan mida ho ala sinto lu to. O je sinto ku ke lo mida tu sen tere ya sen ku ke. Yo ka. Si hejang lo pa jo a. Hejang lo pa. Hejang lo pa, mun hejang ba ko si pik mas jo a. Hejang moran mi si hejang lo pa si te la jo a. Hejang lo pa, hejang pa nii lo ka ta mi anka do pa ya. Ala. Ana ba ne tam bina no ala si bisu la. Ala si. Lo se ka mas ke yo bota. Ke, palto. Si hejang lo pa jo a. Ho kan bondro yo ka o kun bene. Ho to tun bondro o je kun tala. Janga tang gurila so pakar ro sinto kin tala ka mo tala. Mun mala tang ke sa ka lal sa ade patre muni mo. Mun do mo ke no ko. Ise sa mo ke no ko na. Ora da ye tapa do ko da. Mida ta mi tere, orho ka nunu ata mi tere. Mananu ye tong ka ke no ka. O ya simi. Hala. Atalo darak di kak majalo a. Oh. Simi ola pala. Ko si ni cho a. Simi ji sama a. Simi nyibu tu cho a. O se ka ta bu mo mi ji lu. Si nyibu nga bu yo ka nga belo bo ke a. O simi ji ki no a. A go mo ne a. A go mo ne a. Si tanda ko ba ta de pa chalo ko. Belo bo la. Ma ta le da. No ke se na un ke ala ni bi ma do cho a. Si nyibu. No ka do mi ni pa ke a. Hala bitu. Ada, mayaro pacha. Si ngona hari ako triji mana kucho. Ini buku cuci a. Kamu boleh soal. Aku tidak kiri pada. Oh si. Nyibu ke hoi ne ma a. Hoi ka haba khun mi pin kun. Ala. Si khun pin pa cho a. Ni beli ni ku. Beli ni ku. Hoi pan nyibu cho dun. Nyibu mo belo ja dun na. Oh, nyibu ka. Ni belo ji ko nyibu khusare ne ko khun pin kun na khun pin pa ni pa ke si a. Si khun pin pa lu cho a. Ta ni a. Mangun ko tu si a di do. Ada. Si khun pin cho a. Kamu lalu ho. Si ngunu tu bo muji pa ke madu na. Aku dia kisah. Ho, simi, ho, time ka kalala ni, si man ma yo no lo me pa ka pa si wamba ni. Oh, si ni wala ni cho a. Time ka kalala no do ni la ini. Ya. Mo di ko. Si wamba ni. Khun pin ko lo ma like da kun na. Ala. Ami je ko jalo bala. Ami bu ne ku. Ami bu ki bu belo ne a, beli mo ne. Si lebamban. Ini Mida hala ni ji du ketulan kudu na. Hala. Si lebamban pa ke. Betul. Lebamban mi tu. Lebamban. Iyo, nyibu bela lala kola, khun pila kola, lebamban ni. Lebamban ni kia. Nyibu aku mali lala ho, nga bu do. Nga bu lala ho, nga bu kine lala ho, lebamban kun. Ho, lebamban ko. Ayo. Oh, simi, lapa nak sa. Simi ke ho sojo chaja la sojo kulo to kusim la ra lala a. Si ate si o pancho a. Ujo ni o pe ni ka si o pancho a. O pancho pa a. Hojo lo to. Ayo. Ayo jo pe lala. Hawo jo jo pe la. Pra jolo sur pa da to. An chakin do na ke che. Uji opi ke a o pani a. Ana wanya ke a. Edo. Sana ke tinya a. Edo ke. Itu. Ala ke no. No, do ma to ko no, sojo so do lo. Amo ke. Amo ke. So sojolo so. Sojolo lala a. Mo is jolo to. Si uchoka anu ube ni ka asu ni ke a. Acha. Lingu ube ke a. Mo ani o pani pa. Umusan ni tampa apa a. Sojolo to. Ani julin to ini. Ano ado. Si uchoka anu ube ke cho a. Acha. Parda pa mutu. Malah. Oh, sor sor muda tak mutu. Si ka uchoka aban, ajo ka oho a. Tadi ka ado ni ke, ka nipe ni ke a. Acha. Paya ni ke a. O ni, mo ni ke a. Aban dah oho ke, ke hojo. Betul ke wani? Oh, betul. O pan pa a. Terus kurang. Ajo a. Ajo ni kumanya. Acha, acha. Ano aban ni si. Ado ni paya ni a. O pan pa ke a. Si para ke el setlam na lo. Ke i anak ke to gedo ke. Ho si nunu hage konda tado do nyendu, manu hiteng tere amo bo nyendu. Acha. Si ataki opa ka, umi ka alia a. Si amo ke a. Ngek tere to ding dun na. Acha, acha. Nun tai hai konta do la do le so. Ngek tu tai. Kita opan ke a. Opan ya. Jadi jadi. Yo tadi ada ni. Ala. Masu yo lia to a. Si ataki anu apa ya ka o ka o atang ke a. Acha. Tana tanu ho tanu tada aku si misang. Heke moruk si ata tanuta apanya o ke si a, ataki anu ajar pa kabisa ni kabisa ni mi api ada ni ke kita si ataki anu apanya ke a. Mama ipa do si kama askon ni apanya o ke halo. No jala amna ke kina cho ke kinu. O mo yudo ya. Yo anu ada linda sila cho. Ngo abling kita terus mani. Doni nun pas ke la. Si ngunu habung ke a. Tagi habung ke a. Napi habung ni. Napi habung ni ke. Acha. Ho mo ma ngem abang ta abdu ngem o pa te hem pe do la la a. Ho si pan pa ke la ke a. Acha, very good. O pan pa a. Ke sim. Do. Sio, popoi pa donya. Napi habung ni ke laring ke la a. Ngulu ke la. Ado ban ko o ba yo ni mo la. Mamu haji ada pa. Silinda haji ya. Haji ya no. Lal satang nim king. Lal satang ko yaji ko hale do tolong him yaji tang ko pasi. Si nada ka ngika pusika ope ka baro a. Beda ni ka rika ni ke a. Mo ani opa ni pa ke a. Ke ho chicha ta. Yo. Danda pokon kan. Ope ka baro ani ke. Ngo pujo kuni au ni kinda ke lu semua. Ya, di tare ne ba ke no ka. Tama ba. Si uchi ope je ke drang dulnan ke a. Ho ngote chika masi kulo. Drang dulnan ke, pinju dulnan ke palo yo kadu. Ngolu do no nim lu tun si ke tala gdo. Si lachi dulnan ke a. O pan ke tala a. Si lachi dulnan ke a. Pinju bit ko ba. Pinju an bai pinju bit nya a. Pinju dil san nya. Si pinju masi si dra bai ako ke a. Si padi to do pan ba kita dun si a. Kone si mesu ako ke, si mesu ako ke a. Ai do. Si ni mesu a. Mesu a, mesu kone ke. Si ari mesu kone ke a. Si dulnan si ka pan pa ke a.